Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт коронавирусар гемнҗәх улсин то өсчәнә гиҗ эрүл-менд харллһна министерств зарлҗана. Инфекционн госпитальмудт күндәр гемнҗәх улсин төлә немр орм секгдҗәнә. Сүл хонгин эргцд 117 күн коронавирусн инфекцәр гемнв. 23 күн күнд бәәнә, эднәс 12-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 28 күн эдгәд, герүрн хәрв. Пандемь эклсн цагас авн Хальмгт 434 күн өңгрв. Өдгә цагт инфекционн больницар 589 күн кевтнә. Гертән болхла, гемнҗәх улсла хәрлцсн 2168 күн бәәнә. Вакцинац кеҗ, инфекцин тарлһиг зогсаҗ болҗана гиҗ эпидемиологуд тоолҗана. Хальмгт 52 миңһн күн вакцинац келһүлв. Ковид-19 гемәс вакцинац келһүлх пунктс цуг таңһчар көдлҗәнә. Таңһчин Толһач бас вакцинац келһүлв. Вакцинац келһүлсн күн гемнхләрн күндәр гемншго. Иим кевәр бидн хаҗуд бәәх улсиг гемәс саглҗанавидн. Бидн зуг хамдан эн гемиг диилҗ чадхвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Таңһчд социальн өөдән чинртә эмчин объектсин тосхлт зуралгдҗана. Эн тоод таңһчин 2020-гч, 2024-гч җилмүдин делгрлтин шишлң зурад орҗана. Энүг күцәх төрәр региона премьерин Юрий Зайцевин һардварт давсн көдлмшин сүүрт министрмүд, проектн организацин элчнр, Стройконтроль болн госэкспертиза орлцв. Тер дунд Жемчуевин нертә больницин онкологическ корпусин ПСД, мөч тату бичкдүдин реабилитационн цутхлң, 200 ормта Элстин көгшдүдин болн мөч тату улсин гер-интернатин болн дәәнә ветеранмудын госпиталин тосхлтын белдврин төрмүд хәләгдв. Хойр эмчин учрежденьс хотл балһсна 9-гч микрорайона хаҗуд тосхгдхмн. Юрий Зайцев проектн-сметн документацин төсвиг әңгәр болн шинҗлт кех цаг зааҗ, энүг күцәх цагиг шалһлҗ, шинҗлт кеҗ, цаглань босхҗах төрмүд хаһлх батлсн зура күцәх даалһвр тәвв. Эндр Хальмгин цутхлң хурлд шар шаҗнд шүтдг улсин номин күрд түрүн болҗ эргүлсн ик байр темдглгдҗәнә. Эн байр цуг сүзгч әмтн 6-гч сарин 4-гч өдр темдглнә. Эн өдр Будда багш 49 хонгин эргцд даян бичлҗ, гегәрлҗ, Сарнатх балһснд түрүн болҗ номин дөрвн үнн илдксмн. Энүг мана хальмгуд, дөрвн шин дүүцңгиг мана хальмгуд гегә бәргч өдр, гегә гегәлдг өдр гиҗ келдг бәәсмн болҗана. Эн өдр ода Мәәдрин эргц бүтәнә. Тегәд ода олн әмтн, сүзгч улс цуһар ода эн өдр ода Мәәдрин эргцд шүтҗ зальврдг юмн. Тер юн гихлә, ода Мәәдрин цаг кезә ирхинь медмҗән уга. Тегәд ода олн әмтн ода ут нас наслҗ, удан җирһл эдлҗ, Мәәдрин цаг күртл бәәхәр шүтҗ зальврдг юмн. Ода эн байр болхла, урдк хурлмудар болхла, мана хальмгудын хурлмудт болхла, эн байриг сәәнәр өргнәр темдглдг бәәсмн болҗана. Эн өдр ода мөрнә урлдан һарһлдг, бөк бәрлдән һарһлдг, ода йоста Мәәдрин байр болдг бәәсмн болҗана. Өрүн эрт гелңгүд мань умшсна хөөн эн үдин өмн иигәд Мәәдр гегәг илдкәд авч һардг, күрә эргдг. Хуврг улс, гелңгүд, эгл харчуд цуһар күрәһән эргәд, Мәәдрин хурлд орад, багшин ик зәрлг соңсад, хөөннь ода түүнә хөөн үдәс хооран тегәд ода, юн, бөк бәрлдән, урлдан болдг ик гидг байр болдг бәәсмн болҗана, Мәәдрин байр гиҗ келдг бәәсмн болҗана. Тегәд ода эн мана Алтн Сүмд җил болһн ода Шаҗн ламин зәрлгәр ода Мәәдрин эргц бүтәнә. Ода мини хамгин түрүн келх үгм, ода эн Мәәдрин гегәнә заян сәкүсн евәҗ өршәҗ, олн әмтн ода нарт делкәд түгҗәх әәмшгтә гемәс гетлх болтха. Дар, ода мана дорас өсч йовх бичкдүд, баһчуд ода ки-мөрнь мандлҗ, Мәәдрин цаг күртл сәәхн ода ут нас наслҗ, удан җирһл эдлҗ, цуһар Мәәдрин эргцд, Мәәдрин хормад багтх болтха. Байрин керг-үүлдврмүд өрүн 4 час 30 минутла ик көлгн нәәмн мацг авч эклсмн. Эн өдр эркн биш шар шаҗна сүмәр Мәәдр гегәнә шүтән болн әрүн ном өргҗ, сүм эргдг авъяс күцәгднә. Эн авъясиг күцәхләрн гелңгүд ном умшҗ, кеңкр цокна. Энүгәрн Бурхн Багшин болн иргч цагин Мәәдр Бурхна хоорнд бәәх цагиг баһрулх күцл тәвгднә. Хурл эргснә хөөн ик мөргүл давулгдв. Мөргүлин өмн Хальмгин Шаҗн лам цуг таңһчин әмтиг болн гиичнриг йөрәв. Цуг мана Хальмг Таңһч өсч өргҗ одтха. Цугтан нег-негән тевчҗ, нег-негән күндлҗ, дала-нала болҗ бәәх олн Деедс бурхд өршәтхә. Олн әмтн ут наста, бат кишгтә болтн, Деедс өршәтхә болтха. 16 часла Цутхлң хурлын YouTube каналд «Будда — гений древнего мира» документальн фильм үзүлгдхмн. Байрин керг-үүлдврин аштнь Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче дөрвн үнни ном илдкхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Цифровые профессии» төсвд орлцҗ, шаңһа мөңгнә дөңгәр немр профессиональн эрдм дасх улс эрлһән орулҗ чадҗана. Эн төсвд цуг Әрәсән регионмудас шишлң дунд сурһульта, көдлмшин наста әмтн орлцҗ чадҗана. Сурһулиг онлайн форматар сурхмн. Бийән тоод орулсн улс така сарин 15-на хөөн каталог программ әңгд бичүлҗ болҗана. Оютнр 24 халхар, тер дунд искусственн интеллект, блокчейн, компьютерн наад болн мобильн приложень кедг болн нань чигн кесг халхар сурһуль сурч чадҗана. Эн сурһулиг ямаран чигн белдвртә күн сурч чадхмн. Ут тоодан сурһуль 250 академическ час болхмн. Мөңгнә сурһулин 50 процентинь шаңһ даахмн. Хальмг Таңһчин арһлачнриг дөңндг цутхлң сурһулин семинармуд давулхмн. Маңһдур така сарин 15-ла семинарт орлцхар бәәх улс тайм-менеджментәр вебинарт орлцҗ чадҗана. Бүрдәһәчнр эврә КПД яһҗ өөдлүлхин болн цагиг тустаһар олзлхин тускар келҗ өгхмн. Энүнә йовудт бийдән тустаһар презентац болн онлайн эфир олзлхин тускар келгдхмн. Иим эв-арһс сүл цагт эд-тавр болн таал олнд медүлхд ик дөң күргҗәнә. Орлцх улс урдаснь бийән темдглх зөвтә. Тодрхаһар энүнә тускар «Мой бизнес» региона цутхлңгин соцсетьд медҗ болҗана. Элст балһсна 6-гч тойгта зарһин участкин мировой зарһч 41 наста бәәрн күүнә туст уголовн керг хәләв. Эн күн 2-гч микрорайона 15 тойгта гер хаһрснд гемшәгдҗәнә. Техногенн аюл 2020-гч җилин лу сарла болсмн. Әәмшг уга бәәлһнә зокал эвдрсн учрар газ хаһрсмн. Энүнә ашт тавн патьр, подъездин болн өрә дунд бәәх эрсмүд нуһрсмн гиҗ зарһ шиидв. Хальмг Таңһчин Россельхознадзор буудян сертификац кеҗәнә. Өдгә цагт шин урһц хурагдҗана. Ведомствур карантин сертификат өгтн гисн эрлһ орҗ ирҗәнә. Эрдмчнр эн кергиг күцәҗәнә. Цуг материалмуд Россельхознадзорин Ростовин референтн цутхлңгур йовулгдҗана. Урднь Элст балһсна архитектурн-планировочн бюрон директорин цол дааҗ йовсн болн эврән үүлддг арһлачин туск хулха болн мек һарһсн учрар эклсн уголовн керг төгсв. Муниципальн унитарн предприятин директор 2017-гч җиләс авн 2018-гч җил күртл муниципальн учрежденьсла болн акционерн обществла батлсн бооцаһар эврә дааҗах цолан олзлҗ, коммерческ организацмудла профильн көдлмш болн ПСД кесн худл бооца тогтаҗ, 11 сай үлү арслң мөңгнә һару һарһсмн. Дәкәд болхла, гемшәгдҗәх күн эврә үүлддг арһлачла хамдан худл документар Элстин муниципальн медлд бәәх һазриг кимдәр хулдҗ авсмн. Өдгә цагт мөшкәчнр цуг кергтә материалмуд цуглулҗ, уголовн кергиг гемшәгдҗәх шиидвр батлхин төлә прокурорур илгәҗәнә. Ода спортын туск зәңг. Эндр «Уралан» футбольн клуб Әрәсән футболын чемпионатын ЮФО-н СКФО-н 3-гч дивизиона зураһар гертән «Ангушт» футбольн клубла харһхмн. Шуд трансляц РИА Калмыкия YouTube каналд 17 час 30 минутла эклхмн. Нәәмн наад наадсна хөөн «Уралан» 11 очкота 5-гч орм эзлҗ йовна. Назраня «Ангушт» команд нүүрт йовна. Эн команд долан наад наадҗ, 21 очко авв. Эпидемиологическ бәәдл му болсн учрар наадыг әмтн ирҗ хәләҗ чадшго. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.